Səlomu ələykum. Xosə Tolış TV təmşo bıkən. Xosə tolışon, Çılə şəvon mubarək. Imşanqo Çılə şəve. Təbiəti ən dırozə şəvonədə qıləyni ımşanqoye. Maşkinə rujiku rujon dıroz bedən. Maşkinə rujiku çəmə dədə-bobə yolə çılə iminə rujışon bıdə. Yolə çıləku ta tobə qədə çılə, qədə çıləku ən ta tobə Nəvuzə idi. In rujonışon aşvardə. Yəni çı rujon de çı tolışi jimoni rujon, çı təbiəti bo tolışon jimonədə oqədə təsir ənə zumand bə ki, çəmə ata-bobon həyoti jimoni əvonış məcbur kardə ki, bızının, boştəno bənə təqvim bıqətın. Yəni ki, kəynə kaşte bəbe, kəynəku kon adəton karde bəbe, kon mərasimon karde bəbe, kon dıvon hande bəbe. Əvon həmmə çəmə dədə-bobon de təbiəti ünsiyyətədə əlaqəş heste. Az boçi əvoni bo şımə votdəm, yəni adi jıqo nıbu ki, əmə id bıkəmon və məzınəmon ki, ın id çı ide. In id bıə, ın id İslami bənav qılə id bıə bo mıno. Təəssüf ki, əmə tobə ısə ımon çı yodo bekardə, bəzi ailon oqətəşone, səbəbi zıne bedəni, çı curə bedə ki, əmə ın Çılə şəvi çı yodo bekəmon, əmma bə kon sipirişiku xəbə bıstənış ki, Çılə şəv çiçe, əvon bəvoten Çılə şəv çiçe, Çılə şəvədə çı harde-həşonə bin. Əncəx xəbə bıstənış ki, çı dıvon kardə bin, şubhə ni ki, əvonışon çı yodo bekardə. Çünki həni İslami ğəbul karde bəpeştə həmonə dıvon ki hestin ki, bə çəmə İslami bənav bə çəmə ilahiyyəton aid be, muraciət əbin ki, məsələn, çəmə, bəmə xəşəconəti bıdə, bəmə çəmə ruzi bırəson, çəmə ovi bırəson, sıxan bımədə ki, təbiətədə de təbiəti ünsiyyət, de təbiəti ofəyə, de Xıdo ünsiyyəti har qıləni ıştə mərtəbəş heste, ıştə təbəqəş heste be. Yəni bə har Xıdo, bıvotəmon, ilahiyyəti muraciət kardeyən ıştə vaxtış, dövrış heste be. İslami bənav qılə idi ım, İslami bənav ın idi bənə Nəvuzə idi təntənə qeyd əkən və çı idi təsir be ki, vaxtə ki İron votə qılə səltənəti hakimiyyət hukm kardə zəminon çı Hindistoni kuşkədə tobə Misiri qılə əraziyədə be, bı əraziyonədə çı İron mədəniyyəti təsir zumand bə. Hətta bı zəmin hucum kardə xəlğonən çı mədəniyyəti təsiri jiyədə mandən. Məsələn, bıvotəmon ki, Aleksandr Makedonski bə İroni hucumış kardə. Bəbe hucumış kardəbe, zəbtış kardəbe, ğırış kardəbe, oqardəbe bə dumo, onıqarde, mande İronədə, mande İroni əraziyədə, ıştə imperiyaş ofəyə və İron mədəniyyətış oqəte. Yəni məhvış nıkarde, ğəbulış karde bənə Yunan mədəniyyəti. Həmonə mədəniyyəti ın Çılə şəvədən, ın Çılə şəvən həmonə mədəniyyəti qılə tılə, həmonə tılə ovaşte bə Yunan mədəniyyəti, bənə Mitrə ilahiyyəti, həşi çı moədə bə ruji. Bizans imperiya, bıvotəmon ki, çı Yunanon imperiya be, çı dövlət ofəyə millət bə. Əvən xristianəti ğəbul karde bəpeştə çı idiku imtinoş karde nızne, əvış dövlət səviyyədə idış elan kardəbe. Ancəx xristianəti qəbul karde bəpeştə həmon İsa peyğəmbəri, İsa əleyhissəlomi moədə bə ruji, bənə İsa əleyhissəlomi moədə bə rujişon qeyd karde bəpeştə. Yəni xristianəti qəbul karde bəpeştə çı idikışon imtina karde nıznəy. Yəni votem pidə ki, İron mədəniyyəti, ımən çı İron mədəniyyəti qılə, İronıjon ım şəvi Yalda şəv votən, Yalda şəvi ıştən, mınən axtarım kardə çı Yalda şəvi məno, Yalda, jo urusi Рождество, yəni doğum, məsələ, zande vote əzım, zuhur karde, bıvotəmon, yəni, jo, zuhur kardə, həşi zuhur kardə dövre, vaxte, yəni ım İron mədəniyyəti ki votəmon, ım mədəniyyəti çı İslami jiyədən bımando, İslami mədəniyyətən bımando, ımi ıştə tıkaşə, yəni ki ım pardonış dırniyə zınə tobə ısə. İron, İroni xəlğonədə həmə ım idi qeyd kardən, yəni, məsələn, bıvotəmon ki, boçi tırk milləton ımi qeyd karde zındənin. Hələ bə odəmon xəbə nısedən ki, çı məsələ, çı şəve, çı ide. Votəş Çılə şəve, Çilə gecəsi. Məsələn, jıqo sıxanım məsə, Akınıjonku, məsələn, bıvotəmon ki, Masallı tırkonku məsə ki, Çilə gecəsi. Odəmi sırəm qətə ki, hiç çı məno zındənin, çı şəve, boçi Çilə gecəsi. Im, məsələn, tolışon de təbiəti, de kaştemoni jiyə tolışon məcburin ki, har şey çəvon, məcburin ki, çəvon zapasışon bıbu, harde zapasışon bıbu. Yəni ki, tovıstonədə əziyyət kəşdən, kaştən ki, zımıstonədə qədə-qədə hardən ta tobə Nəvuzə idi beşin. Yəni Nəvuzə idi bəpeştə iyən kəfşən kavu bedə, boştə hard peydo karde mumkune. Yəni ın zapas ki heste ki, tolışi bo jimoni qırdə kardə zapasiyən bı zımıstoni hissə-hissə pa karde bəpeştə ıştə ruziyən hissə-hissə baxş kardən. Imrujnə rujiyən tolışon əzizə rujonədə qıləye və həmişə id biyədə həmonə ərzağədə, həmonə ruziyədə bə sufrə vardən, çoko bəvoten, yəni sufrə kosib nıçi, həmonə şəvi, həmonə ailə sufrə kosib nıçi. Çı, məsələn, mevə bəvon, tovıstoni mevonədə, pozi mevonədə bəvon barə çiç mande zındə, əy vardən barə, mandə hışk bə mevon bəvon, konqləni səlomət bəmande. Mı hejo fikr əkəm ki, Azərbaycan ədəbiyyatədə jıqo qılə sıxan heste ki, nar həyat simvolu. Nıdərəsim, boçi incir həyat simvoli ni, bif həyat simvoli ni, nar həyat simvoli. Çılə şəvədə əno pa kardən. Çılə şəvi əsos mevonədə qıləyni ənoye. Əno dılədə bıə sı həmonə həşiye ki, su dılədə, çı toki dılədə pəydo bedə. Əno sıəti simvole, həşi simvol. Umumiyyətlə, Nəvuzə idədən sı çı həşi simvoli hisob bedə. Mı votəm bən hejo Azərbaycan ədəbiyyatədə bıə həyat simvolu, Azərbaycan rəssamon rəsmonədə əno bənə həyat simvolu qeyd karde, hejo əv həşi simvol bə. Çan zımıstoni ıştən dılədə sı bedə. Zımıstoni ıştən meyvə nom zımıstoniye. Yəni əy oqətən tovıstonədə, pozədə çıniyən ta tobə 20 dekabri oqəte zındən. Im meyvə faktik, yəni çı zımıstoni meyvə. Oqətdən bo zımıstoni. Zımıstoni əlbəttə tovıstonədə boho bəsə omeydə, yəni oqətən çətin bedə. Əncəx çəmə kosibə tolışonku ku, ən rohəti ku bıə, kuşon qılvonə həmonə şəvi, bə sufrə qılvonə ku vardə bıə. Ku ıştən dıləniş zarde, yəni həşi simvole. Mı, çımı yodəm ni, məsələn, əmə bıvotəmon ki, zımıstonimon hardə, yəni zımıstoni yəğin ki boho bə. Əncəx votən ki Lankonədə, Lankoni vojoronədə zımıstoni əve bo Çılə şəvi. Əncəx əy zındəmon ki əmə, çəmə ata-bobon kuşon qılvonə, kuşon hardə bı Çılə şəvi. Jıqo zındəm ki ın id ki heste, çəmə İslami bənav qılə ide bo əmə mandə. Bənə Nəvuzə idi, iyən əmə ın idi məşhur bıkəmon, iyən ın idi de təntənə bənə Nəvuzə idi qeyd bıkəmon. Jıqo zındəmon ki əmə çı Xıdo asiyyətiku beəşirimon, bınəm çoko Nəvuzə idi qeyd kardəmon Xıdo asiyyətiədə beşdərimon. Çılə şəvən, bıvotəmon ki İroniyyəti qılə simvole ki əmənən İron zıvon, İron zəmin qılə millətimon. Yəni boçi az zıvoni votdəm, yəni mı votdənim əmə İron zəmin qılə millət voteədə, bəzi tolışon ımi fik nıkən ki az votdəm ki bəşəmon bə İroni anqıl bıkəmon. Ne, İron zəmin, İron zıvon millət əmə həmonə İron mədəniyyəti qılə xəlqimon. Bə çəmə, çəməku bə mədəniyyət, bə xəlqi aid qılə mədəniyyəte. Əmə əgər Zərduşti çəmə peyğəmbəre əgərsə, Zərduşti İronıjonən ıştə peyğəmbər zındən. Yəni əmə İslami ğəbul kardeədə həmonə adəton ki hestebin, bıvotəmon ki kon şəhərədə təğib kardə bedəbe, kon şəhərədə qadağan kardə bedəbe, əncəx tamomən İroni zəminədə ın idonışon qeyd kardə, bımi qadağanən bıbu. Əncəx iyən İron zəmin dıştə İslami alimon, İslami filosofon, mutəfəkkiron bə dınyo, bıvotəmon ki hələ İslami bə kəno bınəm, bə dınyo jıqo qılə hədiyonış doə, bəxşış kardə jıqo alimon ki hələn İron, hələ bıvotəmon ki hələ çəmə siyosəti bınəmon bə kəno, İron ıştə sıxani dəvom vote zındə. Yəni əmə məsələn İron votdə ki çəmə 7000 sor tarixımon heste. Hiç kəs bımi etiroz karde zındəni. İron votdə çəmə mutəfəkkironımon heste, filosofımon heste, çəmə ımımon heste. Yəni əmə tolışonən hico çə mədəniyyəti qılə hissəmon. Yəni əmə bıvotəmon ki əslən Çılə şəv əncəx bə əmə aide, bıvotəmon, əncəx məsələ bə vırədə ki ım qılə çəmə, bıvotəmon ki qılə çı tolışon ni. Yəni əy qiləkən heste, tatən heste, luronən hestin, mazandaronıjon, kurdonən hestin. Yəni ki əmə qılə milləti numayəndəmon ki qılə yolə mədəniyyəti sahibimon ki, yəni ım mədəniyyət qılə tolışon jimonədə, qılə tolışon jimoni təmsil kardəni. Əncəx şubhə ni ki tolışon çı milləton dılədə ən qədim qılə milləte, ən əsos dı zəmini məşğul bıə tolışon, bəzi alimon votdən ki dı zəmini anqıle. Dı zəmini məşğul bıə. Yəni ın nemətonən, ın simvolik nemətonən ki hestin, həncə həmmə çı zəmini məhsulin. İnən şımə Çılə şəvi mubarəke. Xıdavandi aləm şımə sufrə həmişə bol bıko. Umə soronən bəzne ın kardə hiç nıbu. Ötəri bıvotəmon ki, cuzi qeyd bıkən ki, bıdə əmə bızınəmon ki, bənim, məsələn, jıqo nıbu ki, əmənən yodo bekəmon ıştə adəton. Məsələn, bıvotəmon ki, ınən oqardım qılə çi, çımı yodo qılə məqam çımı yodo beşe. Məsələn, bıvotəmon ki, əmə İslamımon ğəbul kardə. Im əv ni ki, əmə ıştə İslami ğəbul kardə məqamdə ıştə Zərduşti bə babon ğəbisə şeninimon, əvoni bə yod vardeninimon. Yəni ım ki, ım idon ki hestin, çəmə ata-babon, çəmə əcdodon bəmə oqə yodqore. Əmə hisob bıkən ki, əmə əvoni ki qeyd kardəmon, əmə ıştə rişə, ıştə rəğ-rişə axtar kardəmon. Xıdavandi aləm əməni çəmə rəğ-rişəku co nıkə. Xıdavandi aləm əməni mənəvi yətim nıqəti. Çəmə əməni çı Xıdoku co nıkə, çəmə ro çı İslam roku diyəro nıkə. Və jıqo zındəm ki, hiç vaxti çı Zərduştiku mandə adətonən, jıqo zındəm ki, həmonə adəton ki, bə İslami bə hiç ziyon vardəni. Çoko ki bəvoten Nəvuzə id ki bə İslami hiç ziddiyyətış ni. Əlbət ki, ziddiyyət nəvə tə kəsi, nəvə kəson pedo bəkan, adi çanə həxən bıvotış, əvon həxə sıxan, yəni du pedo bəkan, yəni ki, votem pidə ki, bəmı sərf kardəni ki, çəmə əcdodonku mandə idi əmə qeyd bıkəmon, yəni ki, bu təmizə İslami nəbedən. Əmə şubhə ni ki, Xıdavandi aləm həmə kəsi dıli zındə. Və şubhə ni ki, əgər az ımru Çılə şəv qeyd kardəm bu, bımıno hiç fərqış ni çımı barədə çiç bəvoten, bımıno qəti fərqış ni çımı co mısılmonə bıə çiç bəvote. Xıdavandi aləm vində mı sufrə okardədə de kom məqsədi okardəm. Yəni votem pidə ki, əmə ıştə İslamiyyətədə mandeninimon, əmə ıştə idon çı yodo bekardeninimon. Çəmə deşmenon, çəmə bıvotəmon ki, vəhabiyon çəmə barədə çı fikən bıkən və yaxud co təriqətiyondə, radikal bıə təriqəton, dəmə deşmenəti kardə təriqəton çiç votdən bu, boştən çiç votdən bıvotin, bımıno hiç fərqış ni. Əmə ıştə idi qeyd kardeninimon, ıştə idon qeyd kardeninimon. Bıvotəmon ki, berdəmədə, məsələn, Nəvuzə id mandə, Çılə şəvən mandə, bə kon əqidə maneə bi, yəni ki, çəmə imandə çiç bə ijə əbi ki. Əgər az bızınəm ki, məsələn, çəmə mıctəhidon bıvotin ki, məsələn, bıvotəmon ki, Çılə şəvi qeyd karde bə Xıdo asiyəti, əlbəttə az Çılə şəviku etiroz bəkam. Ancaq az zındəm ki, əğıl bə kəs ımi qadağan əkəni, çünki çəmə bı idonədə əmə çiç kardəmon ki, məsələn, Xıdo doə ruzi dəçındəmon, sufrədə hardəmon. Şımə əmə bıbaxşən, ənə var-dövlətinə millət heste, har şəvonədə hardə, hiç problemış ni. Boy, yəni votem pidə ki, çı id bə id əmə qılə, məsələn, sufrə okardəmon ki, jıqo zındəm ki, Xıdavandi aləm bəməku qıno əvindəni. Çı Xıdoku arzu kardəm ki, həmə kəs, həmə tolışon Çılə şəvi jıqo şo qeyd karde bızınin, çünki əmə oqardeninimon bəştə rəğ-rişə, ım çəmə dı ıştə rəğ-rişə ünsiyəte. Əgər nımoj dı Xıdo ünsiyəte əgərsə, ım idonən, məsələn, sorədə əmə ofın, bıvotəmon ki, dı kərə, se kərə, çəmə dı ıştə rəğ-rişə, dı ıştə əcdodon ünsiyəte. Bı sufrədə simvolik harde-haş qırdə bıə. Simvolik harde-haşədə mı sati vote ki, məsələn, ənoe, zımıstoniye, kuye. Bo kosibi ən rohəti, bo tolışon ən rohəti, məsələn, ku bıə, qıloniyəşone, vardəşone, bə hardəşone. Yəni bəzi millətonədə incir bıə. Hışkə incir, hışk kardə bıə incir, və incirən simvolik qılə meyvə, yəni əçəynən dılə sı bıə, ıştə. Simvolik, məsələn, mı jıqo zındəm ki, vaxtədə ki, məsələn, har simvolik, simvolik meyvə voteədə, yəni ki, kəynəsə dı meyvon muraciətədə, bı meyvon dı muraciətədə, yəni dıvo kardə bıə, çı harde-haşədə. Məsələn, mı adi qılə şey, əğlətiyədə yəğin ki, şımənən həmə vindone, zımıstoni, qıvotəmon jıqo zımi nuşiyən bıdən. Zımıstoni, məsələn, jıqo bəbırin. Zımıstoni jıqo bıridəbin. Sən bə ço hissə po kardən. Po karde bəpeştə, jıqo po, ki bə ço hissə baxşə ki. Sə ənən jıqo. Düze, çımi ovrə zəmini sə mande qorşox, syo çidəni. Yəni piyə qordənin jıqo, i tərəfədə sı, i tərəfədə dıvo əkən. Dıvo nəkən, əvotin ki, ıştə dılədə qılə çi niyyət bıqət. Farson, ironıjon okardən Hafiz Şirazi, çı curə bıə, məsələn, Hafiz Şirazi, bıvotəmon ki, 16-minə əsri şair bıə. Əçəy kitobi okardən, qılə kon şeir eqıniye, də şeirən ıştə arzu, niyyəti qətdən. Məsələn, çəmə zımıstoni bıriyədə jıqo qılə əğlətiyədə əvotim ki, məsələn, əbırin, əvotin ki, niyyət bıqətən. Ki çı niyyətış bıbu, əvon inən bı formədə eqınon, deməli, həmonə arzu bə vırə bome. Isə bı Çılə şəvi azən arzu bıkəm, arzu bıkən, dılədə niyyət bıqət, şımənən dı i vırədə niyyət bıqətən ki, hələ çəmə niyyət düz bome, inşallah. Düpbədüz eqıniye. Xosə tolışon. Çı niyyətim qətə, inşallah, şımə niyyət düz bebəşe. Isə de şımə vidalaşmış bim pidə. Ta tobə Nəvuzə idi. İnşallah, Nəvuzə idiədə bəvindomon. İ kərən şımə Çılə şəv mubarək. Xıdovəndi aləm ta tobə Nəvuzə idi bə şımə ha ruj, ha şəv jıqo qılə sufron, jıqo nemət bəxş bıkə, inşallah. Sağ bıbən, xıdohafiz. Isə əni az vaştəm bə harde-haş, ıməni, ımi əni şımə nıvindo çoke. Sağ bıbən.